Bavini kozo, kobia ala na bala, miawu ba, min welisi ABTem YouTube ra na dezemi. Wana ala wala. Dakabsini dede la kariche. Sinyira ndasilubo akonta biya de yadi na kalida. Ada kabsini dede la kariche dana. Kalida dangalise gbo. Gbo bla na mili na tele mbele. Français wa ya si 2000. Ada bisi yadi da, soga da ya, kpetekini na tele. Kalida gbo, yadi da kpetekini na tele. Denge dimbi de che. Gbasi na sudozo na kakpezi kenire na ako kenire na sala na lodo. Bibini yo chiko ditasiri welesi. Gbasi na sudozo na kakpezi kenire na ako kenire na sala na lodo. 7896. Français da mbele. Yadi da da ya sisue. Kpetekini lube na yisi lutozo na fue kenire na lodo. Kpetekini lube na yisi lutozo na fue kenire na lodo. Dendin bide. Che nye dangali, da ya sisue kalida gbasi na sunuwa. Gbasi na sunuwa. Français da na 10 000 mbele. Yawe. Mille fu yawe. Yadi da da ya sisue. Kpetekini fu. Kpetekini fu. Dandasi dibo bide. Gbasi fu. Gbasi fu. 20 000. Dambisi dito ti dosi mille ako yawe. Yadi da da ya sisue. Kpetekini toro fue nale. Kpetekini toro fue nale. Dandasi di dibi de. Gbasi akizalu. Gbasi akizalu. Français wangali sisue 30 000. Ya mille fufu bro na budozo mbele. Yadi da da ya sisue. Kpetekini toro fue na dozo. Kpetekini toro fue na dozo. Dandasi di tibi de. Gbasi nele na sala. Gbasi nele na sala. Français da dangali siwe 100 000. 100 000. Yadi da da ya sisue kpetekini toro yika. Kpetekini toro yika. Dandasi di tibi de. Gbasi gbo. Gbasi gbo. Français da dangali siwe 4 000 000. Yadi da da ya sisue million na tinaza. Million na tinaza. Mina kokari, mina welesi. Iso da alibaraka, Iso tala na da chiri woro. ABTem wezemi yo. Bye bye. Igama ni bobo mbojo, igama.